Alli tuta mashikuna, imanalla? Alli tuta mashikuna, alli tuta mashi Sol Saya, Sol Saya, Sol Saya. Alli tuta Toaku, allichu kanki? Imanalla? Alli tuta mashikuna. Ña shinaka, kallarishun, kallarishun mashikuna. A ver, mashikuna, kikinkunapa shutita killkaychi. Vamos a hacer de cuenta, mashikuna, que aquí nadie se conoce, nadie sabe el nombre de nadie, ¿ya? Entonces, mashi, alli tuta mashi. Por favor, escríbame sus nombres en el chat. O anoten sus números, ¿ya? Ya, en el orden que van poniendo sus nombres, ese es su número. Ishkay, kimsa, chusku, picha, sukta, kanchis, pusak, ari, ña. Alli tuta, alli tuta mashi, kaypika alli chishi kan, kaypika alli chishi kan. Nara, nara tutachu kan. Alli chishi mashi. Shuk, ishkay, kimsa, chusku, picha. Alli chishi mashi, alli tati. Alli chishi, alli chishi mashiku. Imanalla? Allimi kani, kikinka? Ñukapash allimi kani mashiku. Ima shutita kanki? Ñukaka shuti kan Amy. Amy. Ña, allipacha mashiku, yupaychani. Yupaychani mashi Amy. Kikinka ima shuta yukanki? Ima shutita kanki? Kutin, kutin mashiku. Ima shutita kanki? Ima shuti kanki? Ñukaka Sisa shutimi kani mashiku. Yupaychani. Yupaychani mashikuna. Yupaychani. Pashi mashi, yupaychani. Ya, las personas que me escribieron su nombre en el chat, en el orden que escribieron, ese es su número, ¿sí? Entonces, por favor, revisen el chat. Alli tuta mashi. Alli tuta mashi kimsa. Alli tuta mashi kimsa. Alli tuta mashiku. Imanalla? Ñukaka allimi kani mashi. Imanalla? Allillachu kanki? Ñukapish allimi kani mashiku. Mashi, kanka ima shutita kanki? Ñukaka Gisela shutimi kani. Kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Sisa shutimi kani mashiku. Yupaychani. Yupaychani. Ya, allipacha mashikuna. A ver, alli tuta mashikuna, alli tuta. Alli shamushka kaychi. Ya. Entonces, vamos a hacer nuestros 3 minutitos de repaso en grupos pequeños. Mashi Marco, chaypichu kanki? Alli chishi mashi, llankanki. Shinaka uchilla tantanakuykunata rurashpa karay mashiku. Mashnalla kashpa. Kanchis tantanakuykuna kimsa mashikunawan. Ya. 3 chinikukuna. Ari, paskapay mashikukuna. Ya. Yarish. Ya. Unirme churashun. Alli shamushka kapay. Paskapay. Paskapay, paskapay mashiku. Ari, ari. Paskapay, paskapay. No me apareció para ir a ningún grupo otra vez. Ah, imanalla mashiku. Allichu kanki? Ñukaka allimi kani, kanka? Sumakpachami kani mashiku. Kikinka ima shutita kanki? Ñukapash Paunimi kani. Kikinka ima shutita kan? Dori? ¿Te llamas Dori, mashi? Mana, ñukapash Pauni. Ña, ñukaka Daniel shutimi kapani. Nachu? Ari. Ari. Yupaychani mashi, mashi, mashna watata charinki? What? ¿Cuántos años tengo? Sería 10. Sumak, mashi yupaychani, mashi, ña, kunanka mashi Pauni, kishpichiway, mashi Cecilia, rimapay. Cecilia mashi, imanalla? Imanalla, Marco? Allimi kani. Imanallata? Imanallata kanki? Kani, kikinka? Allillapash kani. Allillami kani. Ajá, ña. Allillami. Sumak, sumak. Ari. Ña, kunan chishipi imata mikurkanki? Ñukaka kunan, imata mikurkanki? No, sí, sí, sí. No, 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 no. Kuchi. Kuchi. Kuchi mikurkani, ari. Sumak. Ña. Allimi, mashi. Yachachik, kaypichu kanki? Mana? Ña. Mana, mana. Yachachik mana kaypimi kani. Alli shamushka mashikuna, ña kunanka, yachachik, shuyapay, shuyapaychik. Ña, ña kunanka yachachik kaypichu kanki? Ari? Mana. Shuyapay. Marta mashiku, kaypichu kanki? Rimapay. Yachachik, alli shamushka. Prende tu micrófono, mashiku. Ari. Ñami kani, mashiku. ¿Ya? A ver, hay personitas que sí me mandaron el video de deber. Yupaychani mashikuna, muy bien, felicidades. Voy a hacer un video reuniendo todos los videos que me han enviado las personitas que hicieron el deber. Yupaychani. Mashi Marco, ¿será que me puedes dar poniendo el grupo de Telegram aquí en el chat, por favor? Yupaychani, mashi. A ver, hay personitas que sí me mandaron el video de deber. Yupaychani mashikuna, muy bien, felicidades. Voy a hacer un video reuniendo todos los videos que me han enviado las personitas que hicieron el deber. Yupaychani. Mashi Marco, mashi. Se escucha el mashi Marco. ¿Será que me puedes dar poniendo el grupo de Telegram aquí en el chat, por favor? Kunanka, uyashunchik mashikuna. Uyashunchik nachu. A ver, hay personitas que sí me mandaron el video de deber. Yupaychani mashikuna, muy bien. Sisa shutimi kapani. Imbabura markamantami kapani. Otavalo llaktapimi kawsapani. Shutimi kapani. Imbabura markamantami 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 kapani. Ya. Mashikuna, uyarkankichichu? Uyarkankichichu? Ari. Ari. Allipacha, mashi. Pacha, mashikuna. Yupaychani. A ver, kaypi, mashi, mashi Clara Cadena. Alli tuta. Mashi Clara Cadena, chaypichu kanki? Mashi Clara Cadena, illan. Oh, ña mashiku. Mashi Damaris Masaquiza. Chaypichu kanki? Ari. Ña. Alli tuta, mashi. Alli tuta. Ña. Ñukaka Imbabura markamantami kani. Kanka maymantata kanki, mashi Damaris? Tungurahua markamantami kani. Allipacha. Kutin, ari, allimi kan, mashi Damaris. Yupaychani. Yupaychani. Mashi María Ayala. Mashi María Ayala, chaypichu kanki? Alli tuta, mashi. Cotopaxi markamantami kapani. Allipacha, mashi Mayra, yupaychani. Yupaychani, Maríami kapani. Yupaychani, mashi María. Alli tuta, mashi Victoria Guadalupe Oviedo. Nikita Pichincha. Mashi. Ya, ya. Kutin, kutin mashiku. Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashi Sisa. Imanalla? Imanalla? Ñukaka allimi kani, mashi. Kanka? Allimi kani. Kanka? Ñukapish allimi kani, mashi. Yupaychani. Ima shutita kanki? Renata Oviedo. Ya. Kanka? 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 Ñukaka Sisa shutimi kani. Ñukaka Renata Oviedo shutimi kani. Shutimi kani. Allipacha. Ñukaka Imbabura markamantami kani. Kanka maymantata kanki? Ñukaka Imbabura. Ñukaka Pichincha. Markamantami. Markamanti. Kani. Kani. Kutin mashiku, kutin. Pichincha markamantami kani. Ñukaka Pichincha markamantami kani. Markamanti kani. Kani. Ña. Allipacha mashiku, yupaychani. Yupaychani. Yupaychani mashiku. Alli tuta mashi. Adrián Tenelema. Alli tuta mashi Adrián Tenelema. Chaypichu kanki? Adrián Tenelema. Illan? Chayra shamurka. Ña, katishunchá. Mashi, kaypi, mashi Marta Túquerres. Alli tuta mashi. Alli tuta mashiku. Ima shutita kanki? Ña na yuyarinichu. Ñuka shuti kan Amy. Amy. Ari. Ñukaka shutimi kan. Ña. Ñukaka Imbabura markamantami kani. Cotacachi markamantami kani. Ña. Ña, Cotacachi llaktamantami kani. Allipacha. Cotacachi llaktamantami kani. Ña, allipacha mashi Amy. Ya, me parece. Mashi Lenin Guamán, alli tuta. Alli tuta, mashi. Imanalla? Pichincha markamantami kani, Chawpi Loma llaktapimi kawsani. Allipacha, allipacha mashiku. Imanalla, ñukaka allimi kani. Kanka imanallata kanki, mashi Lenin? Imanalla, allichu kanki o mana allichu kanki? Allichu kanki. Allimi kani. Allimi kani. Ña? Allimi kani. Ña. Allipacha. Kunanka, ñukaka Imbabura markamantami kani. Kanka maymantata kanki? Ñukaka Pichincha markamantami kani. Chawpi Loma llaktapimi kawsani. Allipacha mashiku. Allipacha. Alli tuta mashi Richard Cotacachi, imanalla? Alli tuta mashiku. Imanalla? Allimi kani, allimi kani. Allimi kani. Allipacha mashiku. Kikinka? Ñukapash allimi kani mashiku. Ah, sumakpacha. Allipacha mashi. Mashi, maymantata kanki? Ñuka Atuntaquimantami kani. Ña. Mayhan marka, mayhan markamanta? Markamanta. Imbabura markamantami kani. Ah ña, allipacha mashi. Yupaychani. Ari, imatacha? Yupaychani. Ña. Mashikuna, rikunkichichu? Ari, mashi. Ari. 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 Ya, les estoy compartiendo una pantalla. Rikunkichichu? Ña, ari. Ari. Ña. Yupaychani mashikuna. Ña. Allipacha. Ñukaka Sisa shutimi kani. Kani. Ñuka Sisami kani. Ima shutita kanki? Ima shutita kanki? Ñukaka Sisa shutimi kani. Ñuka. Maymantata kanki mashi Pusak? Maymantata kanki mashi Pusak? Mashi Pusak. Mashi Pusak. Mashi Pusak. Ya. Mashi Chunka. Mashi Chunka. Ima? Ya. Maymantata kanki? Ñuka Salasaca llaktamantami kani. Allipacha. Kanka? Maymantata kanki? Kanka maymantami kanki? Maymantata kanki? Maymantata kanki? Allipacha. Ñukaka Imbabura markamanta Otavalo llaktamantami kani. Yupaychani mashiku. Yupaychani. Allipacha. Ña? Maymantata kanki? Ñukaka Ecuador mama llaktamantami kani. Imbabura markamantami kani. Otavalo llaktamantami kani. Ari. Otavalo llakta. Imbabura markamantami kani. Ecuador mama llaktamantami kani. Ari, ari, maykanpash. Otavalo, Imbabura, Ecuador. Marka, Imbabura markamantami kani. Ecuador mama llaktamantami kani. Ña? Ña, mashikukuna. Mashi Marco, chaypichu kanki? Ñukaka ima yupaytami kani? Kikin chatpi killkay, mashiku, kikinpa shutita. Ah, ya. Ah, no, pero se han borrado. Entonces esto de los números ya no vamos a... Mashiku, ñukapash mana yupayta charipani. Ari, mashiku. Ari, no, no, bueno, ya. Olvidémonos lo de los números. Sakipashunlla, sakishunlla, mashikuna. Mashi Marco, chaypichu kanki? Mashi Daniel. Yupaychani, mashiku, kutin uchilla tantanakuykunata rurashpa karay, mashiku. Ari, ari. Yupaychani. 27 mashikunawan kanchik, mashna tantanakuy ruranchik? Shinallata chuskupura. Ah, kimsapura, kimsapura. Kimsapura. Kimsapura, 4 chinikukuna. Ña, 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 chuskupura. Ña. Iskun tantanakuy, nachu? Iskun tantanakuykuna, ari? 3 chiniku? Chusku. Ah, 4 chiniku. 4 chinikukuna. Ya. Ari, yachachik. Ña. Pichiwa yachachik, maypita kanki? Pipi. Ña, kunanka. Kallari. Ña, yupaychani, yupaychani, mashi Marco. Ay, no entendí. Ah, ya. Imbabura maymantami kani. Markamantami kani. Imbabura markamantami kani. Imbabura markamantami kani. Kanka? No entendí. No. Ah, ya. Ari. Ari. Alli tuta, mashi. Ñukaka Quito llaktamantami kani. No lo entiendo. Pachaku mana paktarkachu, mashi Marco. Pachata mana paktarkachu. Kutin, mashi Marco, uchilla tantanakuykunata rurashpa karapay. Con Aurora Verasuli. Kunanka 5 chinikunawan. A ver, sí. Ahorita estamos viendo solamente maymantata kanki, Otavalo llaktamantami kani. ¿Dónde se va? Ñuka Otavalo llaktapimi kawsani, eso aún no. ¿Ya? Kimsapura allimi kan. Yupaychani. 5 chinikukunawan. Alli tuta, mashi, chiste Eduardo. Ya, allimi kan, mashiwa. Paskapay, por favor, entren. Accedan a su pequeño grupo de trabajo. Rimapay, rimapay. Mashikuna, kaypichu kanki? Mashi María, María mashiku, kaypichu kanki? Alli tuta, mashi, kaypimi kapani. Alli tuta, mashiku. Mashi, maymantata kanki? Cotopaxi markamantami kapani, mashiku. Ñukaka Guayas markamantami kapani. ¿Ya? Sumak alli. Ari, ima kitipi kawsani? Latacunga kitipimi kawsapani. Latacunga. Ña, sumak, sumak. Ñuka Quito, Sangolquí kitipimi kawsani. Yupaychani, mashi. Yupaychani, mashi. Carolina mashiku, kaypichu kanki? Alli tuta, mashi. Alli tuta, mashiku, alli tuta. Alli shamushka. Mashiku, maymantata kanki? Ñukaka Imbabura markamantami kani. Sumak, mashi, sumak. Kanka? Ñukaka Guayas markamantami kani. Ñuka Guayaquil kitimantami kani. Ya? Kanka? Ñukaka Otavalo llaktamantami kani. Allipacha mashiku, alli shamushka mashi, yupaychani. Yupaychani. Pablo mashiku, kaypichu kanki? Imanalla mashi? Ñukaka Pablomi kani. Imanalla mashi Pablo? Pablo mashi, maymantatak kanki? Pichincha markamantami kani. Sumak. Ñukaka kutin, kanka? Repita, kanka, ¿y usted? Kanka? Kanka? Ya, kanka, ¿y tú? O kikinka, ¿y usted? Ya, nachu? Ya. Ya. Ñukaka Guayas markamantami kani. Ya. Yupaychani mashi. Yupaychani. Mashi Jun, kaypichu kanki? Jun Maldonado. Alli tuta mashi. Alli tuta mashiku. Imanalla? Ñukaka Otavalo llaktamantami kani. Yapay, yapay, imanalla? Imanalla? Repito. Imanalla, imanalla? Ñukaka allimi kani. Sumak mashi. Kikinka maymantatak kanki? Ñukaka Otavalo llaktamantami kani. Allipacha mashi. Alli shamushka kapay. Mashi Pauni, Pauni mashi, kaypichu kanki? Pauni. Ari. Mashiku, alli shamushka mashi. Maymantatak kanki? Imbabura markamantami kani. Allipacha mashi, yupaychani. Mashiku, kikinka, ñukaka Guayaquil kitimantami kani. Kanka? Ibarra llaktamantami kani. Kanka? Ñukaka La Victoria llaktamantami kani. Yupaychani mashi. Pay, pay. Yupaychani mashi. Pay. Richard mashiku, kaypichu kanki? Kaypimi kani. Alli. Mashiku. Alli tuta mashi. Alli tuta mashi. Maymantatak kanki? Maymantatak kanki? Alli tuta mashi. Alli tuta. Alli tuta mashikuna. Nos ayudan. Microfonota upallayachi mashikuna. Micrófono upallayachi. Yupaychani. Pitak, pitak. Kaypika pitak Carolina Chicaiza shuti kan? Pitak, pitak Carolina Chicaiza kan? Alli tuta mashi. Ñukami Carolina Chicaiza. Mashi Shirley Tupiza. Pitak mashi Gisela Agüero kan? Pitak? Pitak? Ari yachachik. Ñukami Gisela Agüero kani. Ñukami Gisela Agüero kani. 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 Ari, allipacha mashi, yupaychani. Yupaychani. Pitak, pitak mashi Clara Cadena kan? Pitak, pitak, pitak mashi Clara Cadena kan? Illan. Illan? Illan mashi Clara Cadena. Ari. Pitak mashi Pauni Potosí kan? Pitak mashi Pauni Potosí kan? Ari, mari. Ñukami. Ari. Ñukami. Pauni Potosí. Mi kani. Ñukami Pauni Potosí shutimi kani. Shuti kani. Shuti kani. Allipacha, allipacha mashi. Yupaychani. Pitak, pitak, pitak. Jun Maldonado kan? Pitak Jun Maldonado kan? Ñukami Silvia Maldonado. Yupaychani mashi. Pitak, pitak Dina Otavalo kan? Pitak Dina Otavalo shuti kan? Pitak Dina Otavalo shuti kan? Pitak? Illan. Illan mashi Dina Otavalo. Mashi Lady Guacho. Pitak, pitak mashi Lady Guacho kan? Alli tuta yachachik, ñukami Lady Guacho kani. Ñukami. Ari, allipacha mashi. Yupaychani. Pitak, pitak Imbabura markamanta kan? Kaypi, pitak Imbabura markamanta kan? Ñukami Carolina shuti kani. Ñukami Imbabura markamanta kani. Kutin mashiku. Ñukami Imbabura markamantami kani. Ña, yupaychani mashi. Pita ashtawan, pitak Imbabura markamanta kan? Mashikuna, pitak, pitak Imbabura markamanta kan? Rimaychilla mashikuna, rimaychilla. Ya. Ñuka, ñukami. Ñukami Imbabura markamantami kani. Markamantami kani. Yupaychani mashiyaymi. Pitak, pitak Pichincha markamanta kan? Ñuka Pichincha markami kani. Ñukami. Kutin mashi Pablo. Pichincha markamantami kani. Kikinka, allipacha mashi. Kikinka? Ñukaka Imbabura markamantami kani mashiku. Yupaychani. Yupaychani mashi. Ya. Pita ashtawan, pitak ashtawan Pichincha markamanta kan? Pitak Pichincha markamanta kan? Ñukami Pichincha markamantami kani. Ñukami Pichincha markamanta kani. Ñukami Pichincha markamanta kani. Yupaychani mashiku. Nimamanta. Yupaychani. Pita ashtawan Pichincha markamanta kan? Pitak? Ñukami Pichincha markamantami kani. Ari, mashi Lenin Pichincha markamanta. Ya. Yupaychani mashi Lenin. Yupaychani mashi. Yupaychani. Pitak ashtawan, pitak Pichincha markamanta kan? Ñukami Pichincha markamanta kani. Yupaychani mashi Martina Londoño. Yupaychani. Ya. Mashi Marco, chaypichu kanki? Kani yachachik. Yupaychani mashiku. Kutin uchilla tantanakuykunata ruray mashiku. Ya. Mashi Marco. Ari. Ña, kay ishkay kutikuna chay mashikunawanllata karkani. Nachu shuk mashikunawan kayta ushani? Yupaychani mashi. Mashna tantanakuy? Kimsapura. Ña, kimsapura ñaka. Iskun uchilla tantanakuykuna, shuk kimsapura mashikuna. Mashna chinikuna? Kimsa, chusku chinikukuna. Ya. Ari, shuyapay, shuyapay. Ña. Yupaychani mashi. Kay. Ña. Adrián mashiku, Fanny mashiku, ña, ñukaman, ña, ña. Kikinwan karka. Ña, kallarichun. Yupaychani mashiku. Kapay. Imanalla mashi? Mashiku. Kallarishunchik mashikuna. Clara mashiku, Marta mashiku, kallarishun. Kallarishunchik. Ari. Shirley, kaypichu kanki? Ari? Ari. Ña. Tapupay, pregunte mashiku. Imanalla, mashi? Allimi kani, mashiku. Kanka? Ñukapash allimi kani, yupaychani. Sumak, mashi. Kikinka maymantata kanki? Ñukami Quito llaktamantami kani. Ari, allimi. Kanka? Ñukaka Guayas markamantami kani. Ña. Yupaychani, mashi, kikinka mashi Gisela tapupay. Ña. Gisela mashiku, Shirley mashiku, rimapay. Ari, mashi Marco. Kutin? Shirley mashiku, rimapay. Ña, kunan. Imanalla mashi Gisela? Gisela, rimapay. Mashi Marcos, se entrecorta, no se escucha bien. Kunanka. ¿Ahora me escuchas? Ari, Ana. No sé si es mi internet, puede ser, porque se me sale cada rato. Ari, puede ser, mashi. Ya. ¿Los demás escuchan bien? Alli tuta. Alli tuta. Mashi Marco. Alli tuta, mashi, mashi alli. Kikinka, maymantata kanki? Ñukaka Cotacachimantami kani. Sumak, mashi, sumak. Kikinka? Ñukaka Guayas markamantami kani. Yupaychani, mashi. Ima, mashi. Alli shamushka, mashi. Yupaychani. Sí. Mashi, ¿cómo se hace la pregunta? Alli tuta, mashikuna. Ya. Entonces, ahorita van a ir a revisar el video que les mostré hace ratito, que está en el grupo del Telegram, está en Instagram y está en Facebook. Y van a escuchar bien bonito cómo dicen y van a repetir eso. ¿Ya? No sé si hay personas nuevas. Sí, había personas nuevas que estaban pidiendo entrar al grupo. Y pueden entrar, solamente tendrían que ver los videos que hemos grabado hasta ahora, las clases que hemos grabado hasta ahora. Todas las clases quedan grabadas en YouTube, Instagram y Facebook. Entonces, es mejor para ustedes si repiten todo y es importante que repitan lo que estamos aprendiendo el mayor número de veces posible y que escuchen. Entonces, para eso abrimos los espacios para que ustedes repasen, mashikuna. Los horarios para repasar son lunes. Hay gente que puede en la mañana de 10 a 10:15 de la mañana, de 10 a 10:15. Para la gente que puede en la tarde, es de 8:30 a 8:45. El mismo horario los días lunes y sábado. Todos los días lunes y sábado, para que salga mucho kichwa de sus bocas. Ahorita estamos aprendiendo, entonces tenemos que ejercitar esta lengua. Tiene que hablar mucho kichwa y es importante que hagan los deberes también, que se graben ustedes hablando, porque cuando ustedes se graban hablando, ya no tienen que estar leyendo. Ah, bueno, hasta ahora no hemos practicado lectura, sí, un poquito, ni escritura, porque quiero primero que escuchen. En la próxima clase ya vamos a practicar escritura y lectura. Ari, mashikuna, ¿tenía algún aviso más? Ya. Kutin rikushunchi, mashikuna. Entonces, ahorita les voy a hacer ver el video que tienen que ir a ver, que está en Facebook y también en Instagram. Alli tuta. Ya. Llamkakuni, mami. A ver. Rikunkichichu, mashikuna? Ari. Sí. Ari. Ari. Ari, yachachik. Qué fecha, mashikuna. Se me ha cerrado el videíto. Alli tuta, mashikuna. Alli tuta, tukuylla mashikuna. Alli punlla, mashikuna. Ñukaka Sisa shutimi kapani. Imbabura markamantami kapani. Otavalo llaktapimi kawsapani. Imbabura markamantami kapani. Imbabura markamantami kapani. Otavalo llaktapimi kawsapani. Kikinka? Ya, si tienen dudas, por ahí vi que algún mashi estaba pidiendo algo escrito de las clases. Bueno, en realidad, como es mucha gente, nos hemos estado más centrando en que ustedes pronuncien las cosas que estamos aprendiendo. Entonces, hemos avanzado muy poquito y es el video anterior y este es el resumen de las cuatro clases. Alli chishi, mashi. Imanalla, allichu kanki? Alli chishi, mashiku. Ñukaka allillami kani. Kikinka imanalla? Ñukaka allimi kani, mashiku. Mashi, kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Taki Amarumi kani. Kikinka ima shutita kanki? Ñukaka Sisa shutimi kani. Yupaychani, mashi, kayakaman. Kayakama, mashi. Ya. Estos dos videos, mashikuna, es el resumen de las cuatro clases. Como es un grupo grande, a mí me interesa que salga kichwa de la boca de todos ustedes. Entonces, es por eso que estamos yendo lento. Entonces, estos dos son los videos resumen de las cuatro clases. Y esta semana les voy a subir otros videos al grupo de Telegram y a todos los lados donde pueda subir. Instagram, Facebook y YouTube. Entonces, chayllami kan, mashikukuna. Les sigo invitando a los espacios de repaso que abrimos lunes y sábado en la mañana de 10 a 10:15 y en la noche de 8:30 a 8:45. Chayllami kan, mashi. Ah, sí, deber, deber para las personitas que sí hacen los deberes. Otra vez se van a grabar el video solos o con otra persona y le vamos a agregar este: maymantata kanki? Ñukaka Otavalo llaktamantami kani. Kanka? Ñukaka Quito llaktamantami kani. ¿Ya? Solo eso. Y ya les voy a hacer recordar en el grupo de Telegram también. Chayllami kan, mashikukuna, tukuy shunkuwan yupaychapani. Chillay punllakaman. Chillay punllakaman, yupaychani. Kayakaman, mashi. Yupaychani. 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 Kayakaman. Yupaychani, mashi. Kayakaman, kayakama, mashikuna. Kayakaman. Yupaychani. Kayakaman. Yupaychani, mashi Sisa. Yupaychani, mashiku. Yupaychani, yachachik Sisa. Yupaychani, mashikuna. Sisa.